Competition video yo. Kam sunga a dim a om lai in zoh chi phal lou ahi. Kam sunga om tengteng leh a lut suak suk ma zoh chi theilou. Huai lam ngat, huai lam am deuh a. Huai lam a. Heutute, na en un la kuan zou masa, kuan zou nanung a chi, na en un. Neu kha bek zek lai ni o, space pe zek lai ni. Heututen a et ding na deuh. Min, pau. Ready mo? Manu mo. Tu ya pat ding, a zoh cha chana ma, a zoh cha champra, a zoh cha. Hello. Hello, Lale. One, two, three, start. A bol lou deuh di na. Tui kai masak di. Tui kai masak di. Tui dawn khin ding, tui dawn khin ding. Tui chauh chauh dawn masak di. Tui chauh, tui chauh. Champra teng ngai khawm pah. Champra teng. Kin deuh ve, kin deuh ve. One six. Nombol, nombol. Sang wana moi takin ni no. Red, ne? Hat ki thi nau cha bang chi. Ka hiau hiau keu. Hiau hiau. Ni bek, ni bek a. No lian a no chi. Apa nu? Hak men ki surrender tamu. Ha. Ololin, ololin, ololin. Apu tau na. Ahong to ngai ding, pen ahong to ngai. Check out, check out, check out. Aben ni malo give up de. A zou masa sa kha na ding tou di ua, na tu pa hau lang na tu sa ua, zou kha na. Bela ma nung pai ding ua hi. Ki surrender om le wa, awan ten ala kya no. Ba ki surrender bai. Ai, ai, thale mun mel mun. Ding zek bela. Kising zek bela. Kuang ma me, kuang ma me. Adik, adik, cek. Red do now, mole. Red do now, mole. Numei te ading, noi zu tam na. Ya, bang chu all mo, all vet lang. Sing bina do na i vele. Noi zu tam na, noi zu tam na. Hua le pang ya le. Hua le pang ya. Kol ngin le lai duai pun pun ai. Bang je tu tung ne zo ke na. Ah, come on, man. Ah, come on, man. Relax, baby. Nemo, nemo. Kau ka suke don de. Tom di chicken ni lamo, chicken mo. Hei, pa, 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 yo. Hei, pa, out. Mahazan tu. Apa nau? Ding bele. Nak solo mo. Nak solo mo. Kau group bai. Ni khat bai. Nungkin lai, nungkin lai. Numei lam te, nungkin sa kau na kya te. Kena le, kena le. Na kam sung, na kam sung am lem lo ke lai de. All in, all in. Kamala leng ke video. EBCC Peniel mukbang. EBCC Peniel mukbang. EBCC Peniel branch mukbang ahi. Eh, first the king. First the king. Benalo, benalo, benek, benek, benek. Asai tam lai. Asai tam lai. Bei ma. Om la, om la, om la. Acho, acho. No, na lom ne. Second, second, second. 30 kwa. Wa champra hong om lai boi. Amau tu a bread um ya piak bei u hia. Mama third male. Mama tu ama. Eh, so son lem lai mo. Ah, ama ne gai ta, akam sung a check in ta. Ah, give up lo di o ni nan hai mo, kino o hai le. Chinai be, son chinai china. Zut in zut zut. Ma to teng hai kai. Bang ye, Simo. Na mo khai leo. A sunga tam tiom thong. Khat ve second. Kuang li nek no le chi lai. Ya, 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 ya. Oh, acho, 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 acho. Acho, acho, acho. Om lai, om lai, om lai. Baki kena, baki kena le. Tuam teng jo hai gai man ma ma tan te. Ah, gai, gai, ya, ya. Sok tak, sok tak be. Hichi na le. Hichi na le de de hai. Na kipa son ding. Na zoom lou de cha. Ka pai suk ngai di ke. A pa Sterling na lu kipan a na kuang na la khiak lou ngai ding ahi. Moi. Ya hichi na. Thei siam mo. Ti video lai no de cha ka ba et. Ki on khin hita hilou mo. Mo moi. U moi ki on ta hilou mo. Ah, khat ve na ngai thak ko le. Ana ngai, na ngai o. Ah. Zo dek lua. Rang khat din chin mo. A tom na, mai za tam om. A time pen ni khat ta dei kha. Bang zat. Na lu toh kikhen lou dei ve na kuang u. Na bu chiang wale na lu a su kham te ke di mo. Ei, chiang u mo. Na kuang u na lu a su kham na kai chiang u le. Kisil pe lou te. Kisil pe lou. Sia ching dan na ra khua ka te mo, a pa sa pang ke di le. Tao mo, nami to pa man eh. Time, time 1 minute dek kha. Bang eh. Yam duam, wan yam na. One, two, three. Pan, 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 pan. Come on. Ka time ta bai kha, ka time ta bai kha. Minute khat toh hi lai kha. Bukai la, bukai. Sung mei mei wo, sung mei mei wo, sung mei mei wo. Sung wo, sung wo. Sung mei mei wo. Yai teng om lai. Go, go for it, boy. Ton, ton, ton. Hey, puri bol. Ano ba tere sini nai, boy? Kuang ka koi ke de. Liang kau ma. Diwali, thek, thek, thek. Diwali. Hei, chu that ahi a. That na. Result, result lampang. Two, three, start. Dos, check out, check out. Sanam, sanam, sanam. Dos, check out. Nio, nio, nio. Sanam, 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 sanam. Hello. Tui, tui, ngai, ngai. Tui, tui. Champra chu ngat ki khai. A hong tu bai ni. Surrender he. Mahut, mahut a pang thei a. A pang thei le pang thei wa pe. Kisap thei lou. Ni pang thei lou pe. Give up by now, sir. Kei ka luak sak. Kham gom mo. Ken den, mi tam pian ni to. Sa na kithuahpihna tengteng toh ka kipahthu uh gen in, tuni ka kimawlna hun uah ka hih khelh uh, ka sak khelh uh bang hiam a om leh na ngaihdamna hon ngen in, na ta ka Toupa Jesu Khrist min in ka hon thum uhi.